РикӀ, Медетан рикӀ. Заридиз акун кьисмет тахьай рикӀ. Медета чав туна фей рикӀ. Вичел чан аламаз чаз къадир тахьай мад са зари. Къе чун адан гелера къвезва. Ам хьайи чкайриз физва. Ада кхьей цӀарар чагъурзава. Шукур, дуьньядал рагъ алама, рагъ. Чал къвазвай адан нурариз шукур. Къацу атласдал элкъвенва мад дагъ, ракъинин велед, чӀурариз шукур. Шукур ракъиниз, рикӀера куькӀвей, ва рагъ куькӀвенвай рикӀериз шукур. Чи мурад, метлеб, адалат къекъвей, гьахъсузвал квахьай рекьериз шукур. Шукур, бахт патал за ийизва женг, зун женгчи авур бахтуниз шукур. Вахтуни гатазва къе бахтунин зенг, бахтунин зенг гвай бахтуниз шукур. Эхь, им Медет тир. Векъи, мили, викӀегь, зайиф, чина хъел, рикӀе хъвер авай. Руьгьда садрани уьлуьхъ тийир лезгивилин цӀай авай Медет. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, чна нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи гунуг шаир Медет Эрзимановаз бахшзава. Августдин вацра адан 70 яш тамам хьанва. Къе чун шаирдин кӀвализ мугьман хьанва. Шаирдиз къисмет тахьай кӀвализ, цӀийи кӀвализ, шаирдиз такур хтулдиз мугьман хьанва чун Саидаз. Кьуьчхуьр Саидан тӀварцӀел эцигнава. Къе чаз шаирдин хва алаз инал Эмин, шаирдин дуст Бегьрам муаллим ва уьмуьрдин юлдаш Ферида ханум. Бегьрам муаллим, куьн яргъал вахтара, валлагь, шаирдихъ галаз дуст, яргъал вахтара чун дуст я, санал цайиз къарагъзавайди. Шаирар, зарияр ахьтин инсанар я хьи, са кхьирагар, гьакӀ туькӀуьрунрив машгъул, алахъзавай инсанар рекьизвайди чун, гила вич жагъиратӀа амачтӀани, ам гьамиша рикӀелай я. Гила чун ама кьван чи рикӀелай жеда, чун чалай сурани ам инсанрин рикӀелай, вичин гафарив, вичин лугьунрив. Ада кхьенвай эсерар кӀелзамай кьван гьам жагъиратӀа аваз, яни гьамиша аваз лагьай чӀал я. КӀелин гила гьамиша кӀан жедайди. Виридаз кӀан тахьайтӀани, са кьадар инсанриз гьамиша кӀанзавайди. Медет вичин хатӀ авай инсан тир. Гила пара зарияр, шаирар ава, мад кӀелзава чна абуру. Медетан вичин хатӀ чир жезва гьа затӀ. Гила пара шиирар, са секне сад кӀелайтӀа заз, чир тийизвай са шиир заз адан хатӀунилай чир жеда хьи, Медетанди. Медет совет чӀавузни уьмуьрна, совет чӀавуз сидра заводра кӀвалахна. Ахпа адан алакьунар хъсан вахтунда адаз четинвилер садазва, вири инсанриз акуна, совет чкӀана, са кӀус дарвилер гьатна, зегьмет чирна туькӀуьрдай вахтариз, азиятар хьана виридаз хьиз адазни. Адан уьмуьр вичин китаб кӀела, гьана вири авазва. Китабдай кӀелайла аквазва хьи, гьи патай, гьикӀ я, вири адан уьмуьр кӀелай гьисаб я. Са кӀус фагьумна кӀелна кӀанзава ман кӀелайла. Вич вичихъ гелкъведачир Медет цавай. Ва китаб вичин зур кӀелна ман, Бегьрам муаллим. Зун са Медет сагъ амаз са 10 йис, 15 йис вилик Дербентдиз фейи береда, жи Азиз Мирзебекова Юждаг институтда декан кӀвалахзавай. Ада лагьана хьи, Кемран, вичиз имканар ава лагьана, вач, а Медета патав, вахквезва чаран береда. Бес лагьана, адаз лагь хьи, лагьана, шиирар кӀватӀна гурай, за ктаб акъудин мад, адан ктаб акъатначир. За ана хтана ихтилат лагьана Медетаз. Я ун лагьанач, я ваъ лагьанач, а хьуй лагьана. Ахпа са вацралай мад хабар кьуна, вучиз ятӀани адаз ана ктаб кӀватӀна, гуз ам хьанач. Валлагь, адаз, масадаз якъин азиятни гуз кӀан хьанвайди туш, хатинан гуз кӀан хьанвайди туш. Гила фикирнавайди хьи, алакъатӀа, за жуван такьатрив, яни гьукуматди акъудна кӀанзава хьанвайди я. Гьукуматди ктаб адан 30 йисди акъудна, кьена, яни гьи чӀехидни, ма гьакӀ кӀанзавай, ма, ада гьа советдал фикирна, ма, совет чӀавуз частный ктаб акъудун вообще ижаза авачир хьи. Гьа, за и Алам журнал ахъая береда, атана зун Медет малимдин патав, лагьана за, бес шиирар гуз кӀан, заз Алам журналдиз чама. Ахпа низ вичи лагьана, гуд лагьана кьве сефер. Ахпа кьве сефер хтана, мадан хьанач, ахир са пуд сефер тадлагъун шиирар къачунза, шиирар къачунза, гьикӀ хьана зун рехъ алатна КцӀариз, редакциядиз. Аниз Видад малим зун акуна, абур вуч лагьана. Зун ибур Медета шиирар лагьана, Аламдиз къачуз гуз лагьана. Абуру иза вуч я лагьана, Аламдиз фежун мад хчавхена. Абур са мурдиз, адаз КцӀари гайиз гуз лагьана. Гьакана гьадан шиирар кӀанзавай виридаз, анжах ахьтин шаирар авазва хьи, гьа чпин шиирар гуз вири редакцияра къвезва, ма им чар, ма им чалаз. Ва залан, вичин хесетри залан гьисабда, кӀеван залан хесет авай. Хизандан гьахьтин тир, Ферида ханум. Валлагь, за лагьайтӀа, эвел хъсан хьана, чуьне лагьана. За лагьайтӀа, чуьд лугьуди хьи, яни кидалай валал я ма и зади. Са сефер ам ихьтин вахтара апрельский везна багъдиз. Къизилгуьлер апрельский, гьевес авай тир, вичи цад тир, къизилгуьлер вичи къуллугъ тир. Сарда зенг атана телефондиз, телефон кӀвале стулдал аламай. За Медетавай зенг къвезва лагьана, за пенжердилай чалагъ, зани гана. Са зур сят кьван им рикӀвена. Телефонда. Жаваб неди. Зу рикӀ акъатзава хьи, галаз рикӀвенда, вуч хабар ятӀа, яраб им гьим ятӀа, рикӀ акъатзава, пенжердилай язава, суал гузвач, хъел къведа хьи, адетда. Эхирда хьуй ма Видади муаллим лагьана ма. Эхирда ада. Зун икӀ акунти Медет, Видади Севзихановди лагьана, зун вуч лугьузвай, ктаб гъваш лугьузва лагьана. Зун адаз лагьана хьи, я Медет, ваз шумуд ам тӀуьн ктаб гъваш, хизан чна лугьузва, Эрзиман лугьузва, за лугьузва, шумуд сеферда суьгьбет хьана хьи, ваз пул лазим, Эрзиман лагьана, ваз пул лазим я, папа. Пул гьикьван ятӀа лагь, чи белки имкан авач тежедалди, пулдалди а вахтара имкан авачир вахтара тир, ятӀани дуьзар жезвай ма. Гьа Москвадиз фейила, Горькийдиз, лезги думадиз, гьич кепек рекьин пул гвачир. Ина, ана вуч ятӀани дуьзар, дуьз къушна, дишбурлиз кӀела ма, кӀела хьи гьайиф я, юзух я, гьайиф я, мажбур я тахьайтӀа ибур акъурай гьа вахтедани. Сура са къуз лагьана хьи, и коробкаяр вари ви чарарай ацӀана ма, икьван ваъ чарар ава. Ибур вуна гана, са танитӀмиш я, вуч я, вуч туш чир хьуй. Чна ваз пул низ гур лугьузвач, гонорар хквезвай тир а вахтеда, Магьачкъалда акъатай шейэр, гьардан-бирдан гонорар затӀни хкведи ма. Ваз са жемир гонорардиз гур чна лугьузва, ви юзух лугьуди ма, чна зегьметдин акъатрай жемятдиз вуч чир хьуй. Идалди тир лугьуди хьи рагьметлиди, я руш лугьуди, яб чаз лугьуди, пара кӀвенди чуьн, са гаф кьведра хуш хъийиди тушир. ИкӀ, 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 икӀ лугьуди, чил эгъуьнда ма, гьикьван къван хатурдив, икӀ лугьуди ина. Гьа са цӀарцӀар гуз чи иник экъведалди ван ана къизил ятӀа гваз. Зунди гьа цӀарцӀар гуз чи жемят чиликай хкудралди хкягъна, зу шейэрар амукьрай, зу хатӀ жагъидалди, гьи вахтунин жагъайтӀани. ГьитӀа за балбуди тагайтӀа ва ина ваз са эзият авани? Зунди бес заз физвачни, ва кьве са пудал, кьудал ацукьзава. Вичи кӀелиз къвезва заз, иверци къузун кӀвалахдилай хквезва. Заз квез хьи са ван кӀвалах, ман вуч хуьр, ман вуч хуьр, ман вуч хуьр, чан лугьуз, ида са шиир лугьузва ман. Я лагьана за, вуна икьван эзият чӀугвазва, чаз ви юзух къвезва. Яб гана. Эрзиман куьрпе вахт я, кичӀеди тир ма, мубадка пара. Нистул кӀаник, мектеб чӀалдиз бирди-кӀаник программа чизвайди, кхьиди ацукьна. Зун фад кӀвалахал хтана, Медет авач кӀвале, сменадиз фена. Папа фу тӀуьн, Эрзиман. Папа фена икӀ лагьана, папа вучна зун хкведалди. Кхьена кӀелна лагьана, кхьена кӀелна лагьана. Зун вуч кхьена чан лагьана, вуч кӀелна. Лугьудин лагьана, зун лагь, 6 йис хьанач. Сагьардан гьаваяр хупӀ серд хьана, чи куьгьуьлар перт хьана, чи куьгьуьлар хьиз инсанрин къайивал чаз дерд хьана, авахьмир, пеш, авахьмир. Ва ида са язва шиир лугьуз башламишна. Медета кӀелнава, ида кӀаникай яб ганва. И шиирдиз. Хуралай чирна. Вири хуралай, и аялдиз хуралай чирна. Зун мягьтел хьана амукьна ман. Чан вахтунда чаз кичи, чи къунши Алик, Гуьлназ Алик, рагьметлу. Зун: Али, я магнитофон гетир, яздай ман сесин лагьана за. Атана кӀан, им Алик вичи мягьтел хьана. Хтана Медет кӀвалахал 8-даз, зани магнитофон кутуна, а, иди, ну, шей, им, я, зун тимилан ма, им гьина, на къе кхьенва, на фонд эдун фенва. Аял там эзбер чирун гьанизна цукьна. Гьа. Талантлу тир ма, гададин хъсан кӀелзавай тир. Има йиф-югъ и шиирри галаз хьанва ма, ида тӀуьн-хъун я нефс авай тушир, я тама, я пехилвал. Эхир вахтара зун дик я меда. Эхирдиз кьуна къуншидиз тамашавилиз, са кӀус кьвандиз жувак гьерекат хьуй, жуван тӀвар ван акъуда, жамаат чпин тӀвар акъуда, ва цикандиш лугьудай ма зи ба. Я руш, дезалуш хьана. Кьила тамашавилиз, цугъани гьикьван, цугъани инсан пара жедатӀа, низ пара рагьмет къведатӀа. Ва хатӀаниз мазуди, инсандиз лугьудай къимет, къине хьана кӀанзава, къачи калди безекрив лазим туш. Им ихьтин инсан тир, ида шиир патахъай, чун ида галаз гьикьван луькӀвенайди я. Эхир вахтунда ктаб цевгила, са пуд къуз уже ктабдин абур фенвай. Амачирна. Камран кӀанзава заз лагьана, заз вучда Камран лазим я, заз пара пис Камран лазим я. Ваз вучда лагьана, ана акъудна кӀанзава, са кьве шиир лагьана, хучуна кӀанзавай. Акъудна кӀанзава? Хучуна кӀанзава, кьве шиир лагьана. Гьа. Са кьве шиир лагьана, хучуна кӀанзава вичи. Зун вуч шиирар лагьана за, абур фенва хьи лагьана за, зегьнет чизанагани за алди вичи. Чун вуч кайбал лагьана за, са кьвед абур Магьачкъалаз зигьниз учи фенва лагьанай. Я вуч шиирар, гьакӀ ана хучуна кӀанзавай шиир авай вичи лагьана. Мад адаз вуч хучуз кӀанзавай, вуч цев ганвай, вуч анвай, зун кьил къене акъатнач. Са уже пис хьана, гьа, сад къузни вич рагьметдиз алакьда, садани вичи тӀуб тегиз гучи, я ида, я Медет, ма Вали авай тир ма, куьмек ийиз заз, элкъуьриз заз тир эхир вахтара. Са арада абуру садав килигзава, абуру ваз жемизва чириз, заз уже элкъуьрди сад къайда чизвай, заман атана, абуру ваз жезвачир. Эверни заз: я руш, гьа, ин шакӀан лагьана. Зун тан сад кьуд тир кьуьне. Ина цукь авун лагьана. Зун ацукьна. Вич башламишна муьжуьд ктаз. Вуч хьана, лугьуд гаф ван лагьана. Ваъ, ваъ, ацукь ина лагьана. Тазва чка ван, ваъ, ацукь лагьана. Зун кьуьне чӀир кӀелна, за кавусу сад кьуд вади, ман тазва чка ван лазим чи ван лагь. Гьи вади лагьана, зун на кьуьне вади. Я лагьана, зун. Сада башламишна экуьнжи тамашиз къуркъвезва, гафарзава вичи вичиз. Зун Медет, Медет лагьана, зун цукьна вуна галаз эквезна лагьана, маза. Маза квазвачни лагьана, зун. Бекрежец ум лагьана. Ваз лугьуз къуркъвезва, мелияр, музыка, вури лезги чӀалал лагьана. Вури лезги чӀалал лугьузва, зун ки, вун хьанвани лагьана, зун лагьана. Ана лагьана, забитая, ана авачирди авач лагьана. Зун, вай, вал вакъизла шумуд йис кӀанзавачирди лагьана, баз заз. Валлагь, ни хъуьне кӀезми за къарни кӀан хва. Эхирра икӀ идагала гафарна затӀна, сятдин 8, 10-ни хьана, 10-аз кӀвалахнавай, заз гуьшни сикӀан умачканна. Вали гьакъвез рекье авай, вуч дарман чӀалан эрзиман хъчар хьайила, гьабур кӀватӀна гваз къвезвай, рекье амай къвез. Зани дасткан умачкана кьве тур, пуд лагьай турна фикьна сиве акъудна, гъилер ам хьана ма, зун кухнядин гъилер чуьхуьдалди, им икӀ агатна са патахъ. Агатна, гьана куьтягьиз башламишна гафариз-гафариз. Има пара багьлу инсан тир, белки чаз ахцан бегьрама чида, Аллагьди рагьмет гьи, гьа, чӀехи кьуд инсан тушир. Аллагьди рагьметрай. Валлагь, Медета гьелбет дуьньядин вири дердер идаз халкьнавайди, гьа, фикирдайди. РикӀин инсан тир. Ма идан ктабда вини эцигнатӀан, тӀвар пара хъсан эцигна. Ризван малимди. Гьа? Ризван малимди. Ризван малимдиз ам чалай хъсан, чалай хъсан, чалай, мегречи. Халкьдал, вичин дигедал, акьван адан рикӀ алай хьи, гила чун а чӀавариз гила самавурза, цаиз кӀериз, гьа паркина ихтилатарни ийизвайна. Адан шиирар иллаки часпарар чӀугуна адаз лап и кирдер хьанвай. Эхир, гьа, вири шиир рикӀ атуна, гьа, фикирдай инсанди. Гуьжни ахпани хьизда, гъиле ваъ, папрусдиз гузвайди. Шаирдин хесети ма гьамани эхир. Аллагьди рагьметрай. Мазалгьавал, гьа еке рикӀ авай инсан жи рикӀерани авазва ма, гьамиша авазва. Гьар кӀан хьайила, сам хьайила, 22 цӀар кӀелайла, цӀакъар, авур ихтилатар, виликай цӀарар хьиз хъфизва. Кахьи ихтилатдик эми вани? 5 йис я за Бакуда жезва. И 5 йисан къене ахьтин са юлдаш хьиз заз ама, дигнув чиз, рикӀ акъатрай. Залан са дерт я. Ам любой са эвлад лезгийриз чизвайди я, залан дерт я чал. Любойяр садазни амукьдач физвайди я. Просто вахтидилай фад фена, ам ятӀани, буба пайиз акуртӀани, буба чка садани гуж жедач. Бубадин гьерекатни куьмекар чӀехиди. Гьадан гьа са меслят рушлатӀан я. Са гафни авач, гьадан са нефес чекетӀан галазва. Смети мад яд кӀвалахар. Са ивиз ахварай кӀанзаз. Эмин камш кхьенвай са ахвар, зан кхьей. Имуш ахвар тежал. Къарагъна, зан ана, ида ктабар гурай, гьардан алади амдиди, пара паяр тан тухванвай, са паяр ина, за хвена, са паяр ам чи са бикар тухванур ша. Коробкаяр ана, сечмишна кӀватӀ ина, зда шиирар. Сарни куна ки, зи хва им низ гаф, гила а шиир гафдив акъатна, а шиир ктабда, ктабда, гаф, ана гаф шиир жагъур жуьре. Ана кхьенва гафар истмушна. Ана авазва балар патала, гьакӀа хизан патала, хуьруьн патала. Иман ахварай аватнава ки. Мама лагьана, заз папа ахварай кьуна лагьана, гьикӀ акъваз чида ваз лагьана. Заз папа, Рафик дайи патай хквезвай зун, куьче. Зун физвай куьче тирвал. Янани папа къвезва. Ида гъилени тачка ава. Ва, ва, эстагъфируллагь, зун гъиле тачка ава. Зун кӀаламаш, ана, за зибилар везтини, къван тин, вучни тухуз за тачкадиз. Ин кани са ахьтин са ван галаз, ахьтин са ван галаз са мярекатдиз кӀелиз, папа къвезва жи. Дуьз ма и ван алатна, дуьз ида мярекатдиз, ахьтиндиз ван ава. Зун агатна, зун чешмиш хьана, ма и папа, вуна мярекатдиз квез маза, ви ван хъсан кьван, шу ишна аяр хьана, куьк хьана, ам хьана. И атана зун экӀянна, акьван приятно ки, ида кӀелзава мярекатдиз, заз и гьакӀ гужахда хаз кӀанзава, фена гужахда кьун маза, заз кваз ки, и мярекатдик кхьин кьун зун хесте чӀал чна и гужахда хаза. Гьа къайдада кӀел сус хьана, ам хьана гужахда жуван. Сурахъ и хварай алатна ам хьана. Сурахъ шей чӀанзаз. Хва им низ гаф хьана, ана кьила башла хьайитӀа. И ктабда гаф хьиз хьана, мама, хьана. Зани Эмин, гьа зан шей ахварай кьуна, за ина ваз гьибсга терс хесетар авайди я, пара рикӀ ачух, пара амаяри, сафаяри пара. Анжах пара терс хесетар авайди, ма гьа зан халифатдин хесет. Терс хесетар лезгийриз виридаз ава. Гьадаз авайди ма терс хесет. О, гьа, ма къинтӀарар авайди ма, къинтӀарар авайди терс хесет. Терс, пара пис терс хесет авайди идаз. Ада гьадан хесетдиз аид я, тӀавуш ятӀа и гаф им такади, кхьенва заз, Эмин, ин кӀелна гьа за, акур ида маза ви, ада сабур гуда, вири, вири сабур гуда и шиирдин пападик хьана, адан руьгь инжикӀ тахьуй, гьадаз кӀанзава ама. Аллагьди рагьмет авурай, башламачна, кал къарагъна чна. Эрзиманов Медет, Судьябеган хва, 1941 лагьай йисуз КцӀар райондин Манкъулудхуьре дидедиз хьана. Юкьван мектебда кӀелдай йисара шиирар кхьиз эгечӀай жегьилди «РикӀин гаф» эдеби кӀватӀалдиз рекье ахъайна. Ана вичин халу Забит Ризвановавай ва Лезги Няметовай шаирвилин тарсар къачуна. Сумгаит шегьерда кеспийрин мектебда кӀелай Медета гьа шегьерда фягьлевални авуна. Бакуда кӀелзавай лезги студентри арадал гъайи «Кьулан вацӀ» эдеби кӀватӀалдани иштирак авуна. Жегьил шаирдин кьилин темаяр ватан кӀанивал, хайи чилиз, чӀалаз авай тасиб тир. Уьмуьрин патал Худат шегьердиз атай Медет Эрзиманова инавай консервийрин заводда кӀвалахиз эгечӀна. 1981 лагьай йисуз ада вичин документар Москвада авай литературадин институтдиз гана. Акатиз хьаначир. 1990, 1996 лагьай йисара «Муьшкуьр» тӀвар алай лезги къенивилин тавханада шаиррин межлисдиз регьбервал авуна. Советрин Союз чкӀайдалай кьулухъ кӀвалахдай идара кӀев хьайила, Медет базардал акъатуниз мажбур хьана. Арадай са акьван чӀавни тефенмаз шаирдихъ сагъ тежер начагъвал галукьна. И себебдай 2016 лагьай йисуз 65 яшда авай Эрзиманов Медет рагьметдиз фена. Вичел чан аламаз такур шаирдин «РикӀ» тӀвар алай сифте улуб Ризван Ризванова гьазурна, «Алам» журналдин регьбервилик кваз 2016 лагьай йисуз чапдай акъатнава. Медет Эрзимановаз пуд велед ама: кьве хвани са руш. Ассаламу алейкум, играми жемят! Чун къе Манкъулудхуьруьн сурара чӀехи Забит муаллимдин, адан хтул Медетан сурун кьилел кӀватӀ хьанва. Адан хатур кӀанзавайбур, ял кӀанзавайбур, мукьва-кьилияр, къелем дустар инал кӀватӀ хьанва. Чна чи рикӀе авай гафар лугьун къе инал мураднава. Медет стхадин и алай йисуз 70 йис, дедиз хьайидалайни 70 йис, рагьметдиз фена 5 йис бегьем хьана. И дуьньяда физвай тӀугъвал себеб яз чавай кӀватӀ хьана я са медениятдин кӀвале, я туштӀа са мектебда ихьтин гегьенш масштабда са мярекат тухуз хьанач. Эхир фагьумна хьи, Медетан 70 йисан юбилей гьакӀ гъиляй хана виже къведач. АкӀ хьайила инал чун кӀватӀ хьанва. Медет стха заз чиз 50 йисалай гзаф я. Жегьил чӀавара Медета Сумгаитда кӀвалахзавай, за Бакуда институтда кӀелзавай. Гьана чаз Бакуда тешкилна чна «Кьулан вацӀ» тӀвар алай эдеби кӀватӀал. Медет гьар вацра са юкъуз Сумгаитдай къарагъиз, Бакуда авай Дернегуьлдиз къвез, чагал ацукьиз, вичин шиирар кӀелиз, вичин фикирар лугьуз хъфей гада я. Гуьгъуьна кьисметри акӀ гъана хьи, зун Худатиз хтайла уьмуьрун патал, Медетни Худатиз хтанвай. Зун кирир хьана, Медетни вичиз кӀвал эцигна, сифте общительдиз хьана, ахпа цавена кӀвалар эцигна, зан девлетда авай кӀвалар къачуна. 90 лагьай йисуз чна «Муьшкуьр» тӀвар алай къенивилин тавхана, лезги халкьарин тавхана ахъайна Хачмаза. Амма регистрация вахтунда Медета гзаф игитвилер къалурна. А везифадал алайбуруз тупӀарни гъурдай, къургъарни ийидай, кӀвачерни алайдай чилел: ваъ, чуьне регистрация тавуна хьуй «Муьшкуьр», чун инлай хъфизвай туш. Эхир ругуд-ирид вацра заз, Медетаз руьгьдин азият фейидалай кьулухъ, эхир хьи, чун и кӀвал кьилиз акъудна. Медет, ви зегьметар чавай квадар жеди туш. Вун кьегьал хва я. Вуна кхьенвай шиирар, чанар сагъ хьурай, Алам журналдин редакциядин кьиле Камран стхаваз хъсан са «РикӀ» тӀвар алай ктабни акъудна чна. А ктабдай гила за са шиир кӀелиз кӀанзава. «Шехьа, зи рикӀ». ЦӀурурзава дердери вун, за лугьузвач: шехьа, зи рикӀ. Ви кьисмет я гъамуна кун, эха, зи рикӀ, эха, зи рикӀ. Гьатнавай хьиз ви къене хуз, тӀалдава вун, къачузва зуз, гьеле кудмир на жуван пӀуз, эха, зи рикӀ, эха, зи рикӀ. ЧӀугурдаз на шукур ая, ша гьараймир лугьуз кая, ваз аквазма гьеле цӀаяр, эха, зи рикӀ, эха, зи рикӀ. КӀватӀмир шеле шехьиз-шехьиз, эхиз чира, эхиз, эхиз, на чирна ваз пад жез рекьиз, эха, зи рикӀ, эха, зи рикӀ. КутуртӀани зунжурда вун, эха, курла танурда вун. Ширдай чӀавуз Самурди вун, шехьа, зи рикӀ, шехьа, зи рикӀ. Игитди кьил агъузайла, лукӀ жеда ам кьисметдин. Шаирди кьил агъузайтӀа, бедбахтвал я миллетдин. Хайи миллетдин бахт хьайи, хайи чӀалан, хайи чилин, поэзиядин дамах хьайи Медет муаллимдин, гьакӀни чӀехи Забитан суралай, къе абур къведай несилриз цӀийи кьилелай машгьур хъийизвай, тарихда твазвай Аламдин и гунугдилай, и гунугдай, и мярекатдай за хайи чилиз, хайи чӀалаз и пак накьвадилай салам гузва. И чил шаиррин чил я. И чилин гьар чипӀинал къуру чилел вегьей тӀварцӀи цӀирзавай чил я. Вучиз лагьайтӀа и чилиз шиирдин гуж, гафунин аламат, халкьдин руьгь авай нукь я. Гьавиляй и накьвадал Медет муаллим хьтин, Забит муаллим хьтин, гьакӀни чаз вирида чидай са шумуд иер-иер шаирар арадал гъанвай нукь я. Зу жегьил чӀавара КцӀара педагогикадин техникумдин филиал авай чӀавуз Загьид Гьасанова, ана директор тир, Къудрат Велиханован 70 яш, са юбилей авуна гьа ана техникумда. Зун сифте гада тир, зазни эвер ганвай, гьакӀни зун сифте гьанал таниш хьана Медет муаллимдихъ галаз. Къудрат халу, Аллагьди рагьметрай, кьиле Къудрат кӀанивиликай, тӀуьникай, хъуникай, гьар сифтеникай кхьизвай кефчи кас тир. Зунни жегьил тир, мехъерарни тавуна кӀанивилерикай, ярдикай кхьизвай. А гьанал за Медет муаллимдин фикириз туна хьи, шиир са кӀанивиликай ва гьакӀни тӀалдикай кхьида. ТӀалдин, шаирдин тӀалдин тӀем, кьакьанвал, адан тимтал, адан гьейкел акуна заз гьа мярекатдал сифте яз. А видеони заз чиз кьиле хьайидалай алама, Вакъиф муаллим, Къудрат халудихъ хизандама. Ахпа жи дуствал, жи юлдашвал пара хьана. Ва заз акуна хьи, Медет муаллим кьиляй-кьилиз гьинихъ фейитӀани тӀалди яхъ акъвазвай. Гьардаз вичин виш жагъиди хьиз а кас гьадаз уьмуьр гьакӀ хьана. Хиялрин дуьньяда рекьер алатна, тӀаларин кӀвачин гел вилик акъатна, луварар мичӀерик галукьна фена, мурадар ракъинал алугна фена, навар дегиш хьана, цавла цух хьана, цавар дегиш хьана, цавла цух хьана, дуьнья вич вун алай кӀарцӀел атана, кьатӀай кьван кьатӀунар варцел атана, вун фейи ичӀивал чӀалай ацӀана, ви рехъ пакам алай кимел хтана. Медет муаллим гьиниз фейитӀани, гьи ичӀивиле хьайитӀани гьанал хайи чӀалан ширинвал гъиз, юкьвал эцигиз алакьзавай кас тир. Гьи межлисда хьайитӀани. Гьавиляй ам пакам алай са межлисдал, яни экуьн жеди, пакагьан югъ авай са кимел хтана. Аллагьди рагьметрай Медет муаллим. Аллагьди рагьметрай Забит муаллимдиз. Инал заз атайвал, Уруж стха, Кесиб Абдуллагь акуна, са кӀусни кесиб кас туш. Са кӀусни кесиб кас туш, чи чан сагъ хьурай а кас, кимел къагъай, элдин вилик эх-цехъ хъувурай, са дуьа авуна чна а касдиз. Чанар сагърай чи ихьтин Медет муаллим хьтин, Забит муаллим хьтин рухваяр халкьдиз гайи и чил сагърай, и нукь сагърай, Вакъиф муаллим. Гила за гаф гузва жегьил Энжемаз. Чи чан сагъ хьурай, Вакъиф муаллим, чун инал кӀватӀ хьана, себебкар чӀехи зари я. Аллагьди адаз рагьметрай, жи халкьдин рекье пара азиятар чӀугуна, пара яратжилухдиз зун мукьвалай таниш хьанва. Зани жуван бурж яз гьадан са шиирар хуралай чирна, куь ижазадалди Ватандикай кхьена са шиир лугьудайди я за. Ватан, ви хурал зун жегьил хьана, ви булахралай за пияла хъвана. Арушиз кӀан я заз ви гардандал гъил, рикӀи лугьузва: тӀимил я, тӀимил. Ви муьгьуьббатди кана рикӀ-жигер, багъишдай чӀавуз ваз рикӀин гьиссер. Вуна бес хьурай лугьурла, зи чил, рикӀи лугьузва: тӀимил я, тӀимил. Къати женгерин къаяра гьатна, вун паталди зун цӀаяра гьатна. Эцигиз кӀан хьайила ви кӀвачерихъ кьил, рикӀи лугьузва: тӀимил я, тӀимил. Чан сагъ хьурай, чан жам. Шаирар рекьизвай туш, шаирри дуьнья дегишарзавайди я. Медет муаллим дуьнья дегишарнавай шаир я. Цилегьат адан чӀалар, адан крар, адан рехъ, адан гафар жи рикӀера, жи мецера, жи фагьумда ама ва чнани гьам къвер сихилри уьтуьрзава, къвер сихилриз гузва. ГьакӀни адакай, гьелбетда, гьадакай менфят къачузва. Гьар къачузва, гьар кӀелай са цӀарцӀа жуван призмадай килигзава. Дуьньядикай атӀана пай, галукьдайди дидардин цӀай, хайибуруз хьана тахай, дерт-гъамуна кана хъукъвай, рикӀин къене авайди чӀун, зун я, зун. Мурад рикӀе амукьайди, гаф ккӀал хьиз галукьайди, татаб хьана амукьайди, акъатайди рикӀе чайгъун, зун я, зун. Гъамуникай кӀвал хьайиди, шегьре рекьер сал хьайиди, рикӀе элдин тӀал хьайиди, акъуд тежез рикӀевай чӀун, тӀалдавайди хьана пархун, зун я, зун. Кьулан вацӀал хьана часпар, аватайди къуьнерал пар, йифер яргъи, йикъар са кӀар, амукьайди текъвез гатфар, хкатайди мурадрин пун, зун я, зун. Чан тамариз муг хьайиди, рикӀ дердери чӀух хьайиди, тан ватандин руг хьайиди, руьгь Шагьдагъдин кӀукӀ хьайиди, юкьван тарце авайди кун, зун я, зун, зун я, зун. Медет муаллим, къе чна цуь вар гатана, къе чна цуь вар ахъайна, цвез салам хьурай, цуь гьамиша жи рикӀера ава, цуь гьамиша и халкьдиз хуш шаир я, хуш язни амукьда. Чун, къвезвай несилар, жегьил несилар, гьамиша устадар рикӀел гъиз, рикӀел хуьз датӀана жеда. Аллагьди рагьметрай. Чна цвез тешеккуьрзава, Аллагьди цвез кӀвалдиз куьмек хьурай. Къенин юкъуз чуьне зу ими Медет Эрзиманова руьгь шадарна. Атана ада вахтунда, вич сагълам, сагъ береда. Къачунва азиятар, кхьенва шиирар, къе чуьне адан вичин сиран ванал, сурун ванал лагьана адан руьгь шадарна. За «Алам» редакциядин регьберликдизни тешеккуьрзава, миннетдар я чун цвез. Валлагь, къенин юкъуз чуьне цуь гъилевай важиб кӀвалахар туна, атана къе зу ими ядзаватӀа ва адан руьгьдиз и гуьзел шиирар лугьузватӀа, пара кьван тешеккуьр я зун цвез. Миннетдар я. Аллагь рази хьурай чалай виридалай. Зи гъвечӀи халкь Сулейманар гайиди, инсаният заз даим азиз я, квадриз тахьуй жув хайиди, цайиди, гьар са инсан дидед чӀалал виниз я. Аллагьди рагьметрай, Азад Исмаил, салам хьурай цвез. Кьулан вацӀуз сел атана, муькъвер вири тухвайтӀани, и гьал акур чи дидейри рехи чӀарар чухвайтӀани, алим, шаир ватан такваз гъетерикай рахайтӀани, кхьей яцӀу ктабрай ваз агъзур гъалатӀ жагъайтӀани, ви вилери кьатӀун тийиз дустни душман садайтӀани, дустари ви кӀвач эгъуьниз, душманри ваз седайтӀани, амукьда зи халкь. Хажалатар алтӀуш хьана, дерт-гъамуна кайитӀани, хайи цавун тагъдай гъетер къванер хьана къвайитӀани, кьилиз тфиз чи мурадри рикӀиз азаб гайитӀани, чун къуватдай аватнамаз гьикьван пелеш хьайитӀани, вил акъудна сайидан хьиз, хирез кьелер цвайитӀани, амукьда зи халкь. Чи дагъларин агъуз тежер такабур кьил тикзамай кьван, кутан тийиз хайи-тахай, чна чаз чан рикӀзамай кьван, лекьрел элкъвез лезги хци лув ахъайдай дем амай кьван, чи гетӀейра дугъ амай кьван, чи пекьейра чем амай кьван, чахъ кьуьгъуьрдиз вегьин патал са гъаб къуьлуьн тум амай кьван, чи хьрара цӀай амай кьван, чи чурмакьра гум амай кьван, амукьда зи халкь. Заз лезгивал кьуьзуь Шагьди гайиди я, зи ивидик такабурвал кутуна. За лезгивал Шагьнабатдай хъвайиди я, ада гана заз касвилин кьатӀунар. Заз лезгивал Шарвилиди багъишна, жуьрэтдикай, къуватдикай пай гана. Зи лезгивал КӀири Бубад алхишна, гур женгериз эвердайла, гьай гана. Зи лезгивал туьтуьхдай къвер ванера хвена халкьди агъзур чӀалан арада. Зи лезгивал и чилерин къванерал килигайдаз тарих тирди аквада. Зи лезгивал, вун Эминан чӀалар я, чар тахьайтӀа, за цларал кхьидай. Зи лезгивал, вун Дербентдин цлар я, вун тахьайтӀа, чун душманри рекьида. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, чна гунугдин гуьгъ Медет муаллим хайи кӀвала, рагьметдиз Судьябеган кӀвала давамар хъийизва. Чун Манкъулидхуьруьнви психолог Оруж Оружев ва жи шаир Римма Гьажимурадовадихъ галаз Медетан туькӀуьрунрикай ихтилатрик чна гуьгъ кьиле тухун хъийизва. Оруж муаллим, сад лагьайди заз квез муьражатиз кӀанзава, къенин и психологи дурумда шаирди чка квез гьина аквазва, гьикӀ аквазва? Вообще шаирвал, шиирдиз къимет тӀимил хьанвай девирда. Къе чун тунел гьавал, Камран муаллим, Медет Эрзиманова 70 йис хьанва, адан уьмуьрдин талукьарни ва гьада са мярекатни лугьуз жеда чавай, адан рикӀел хкунарни лугьуз жеда чавай. Лап мярекат чна, туьне чна вирида идалайни чӀехи са кьилиз тухуда лагьана жи виридан са фикир, планар авайди, ма и пандемияди чаз ахьтин жи вири кӀвалахар вилик са ам эцигна, ограниченияр эцигна. Гьакин мад шукур хьуй и юкъузни, туьнни атанва, Бакуда хтанва, Хачмаза, Худата, чпирла Эваз муаллим атана хъфена. Килиг атанва, мугьманар атанва, гьибур галаз чна къе и мярекат кьилиз тухузвач ава, жеди мумкинвилер тамашна. Вучиз, вучиз чна къе Медет Эрзиманова, чна къе ихьтин са къимет гузва къе? Вучиз лагьайтӀа ам шаирди. Шаирар Аллагь Таалади чаз жи халкьдиз ганва, жи руьгьдиз ганва, абур са чӀехи са къимет, са дар я абур. Гьар са халкьдиз вичин руьгьда са кьадар вичин артухвилер, аксихвилер, гъалатар аваз халкьнавайди я. Анжах а гъалатар а инсанриз аквазвайди туш, абуруз, шаирриз аквадай Аллагь Таалади са талант ганва. Шаирар жи руьгь я, шаирар жи руьгьдин духтурар я. Гьабур гьа жи чпин кунра, чпин абура гьа жи гъалатар, жи артухар, жи абур руьгьда ава, жи психологияда ава, гьабур чпин ктабра, шиирра кхьенва чаз, гьа рехъ къалурнава. Гьакил чна шаирар чӀехи са инсанар я. А шаирдиз къимет тагун халкьдин вичин агъузвал я уже. Гьуьрметлу муаллим, шаирдиз къимет кьейидалай кьулухъ пара жезвани, тахьайтӀа чан аламаз? Кьейидалай пара. Вучиз? Шаир и вич яшамиш жезвай заманада яшамиш хьун патахъай халкьнавач. Шаир и яшамиш жезвай заманада халкьдин проблемайрин цӀай кун патахъай халкьнава, либилки. Гьакил ахьтин шаирриз гьа чпин къейдзавай, гьа анаран са шумуд чкадан лугьузва хьи, вучиз ятӀани и шаирриз, инсанриз чан аламаз а къимет гузвач лугьузва, чан амукьун тавурдалай сура къадир жезва, чан аламаз а къадир жезвач. И дуьньядилай фейидалай сура къадир жезва. Гьакил адан, и Медет муаллимди шиирда, адан поэзияда лугьузва хьи, поэзия за са уьмуьр я ва са цӀар я. Поэзиядин са еке маканда лугьузва, зун гьа са цӀарцӀизни гьана лугьузва са нехиш я лугьузва са. Къвай гьа зун нехиш амукьрай лугьузва гьи поэзияда. Анжах и Медет муаллим пара я ма ихьтин эмоционал инсан тир, пара икӀ. Гьадан и эмоционалвал, гьадан гьа шииррани, гьадан кунрани, гьадан гьа эмоция, гьикьван ам ятӀа гьа, гьам туьнт рангарив, туьнт рангарив чна кӀелдамаз аквазва. Инсанризни са патакай фикир гайитӀани, а сакит шейиниз акьванни инсандин яддашара амукьдач, гьа эмоционалвилкай шиир мадни хъсан амукьда яддашара адан. Чуьне гьикӀ фикирзава, Оруж муаллим, и Макъуд хуьре икьван шаирар акъатунин себеб вуч я, балла? И сад Макъуд хуьре акъатнава икьван шаирар, сад са тӀимил кьван СтӀура акъатнава. Ахьтин хуьрер ава хьи, са шаирни авач. Ибур себеб вуч я бес? Валлагь, адан себеб Касиб Абдуллагьлай, инухъай Касиб Абдуллагьаз къимет гана Забит муаллимди. Адаз ина рехъ хъфидамаз, ина КцӀариз хъфидамаз, са яш кьуьзуь итимдихъ галаз, а кьуьзуь итимди Забит муаллимдиз ина абед вахтунда машинар авачирбедбур пияда хъфиз хьанва. Идазни и шиирар лагьанва. И Забит муаллимди идаз лагьанва хьи, ибур ви шиирар я лагьана. Адан ваъ лагьана. Бес ибур нинди лагьана. Адан Касиб Абдуллагь, ам вуч тир лагьана. Ам чи хуьруьнви тир, им бес ваз чидачни, им жаван гада хьана, ваъ лагьана. Сура са кьадар вахтунилай сура хтун хъувуна Забит муаллимди. Гьиза чуьнел гьавал, гьиза шиирдиз къимет амач. Вахтунда зур кӀаллама, яшлу кьуьзуь папаризни, кьуьзуь итимаризни вирида шиирар чиди. КӀвалахар алай береда кьуьзуь-кьуьзуь папарин галаз бендер, шиирар лугьуди. Лерилияр лугьуз атана. Лугьуз атана. Лугьуди. Гьада гьа сивера, мецера Забит муаллимди, гьада шииррикай са 50 шиир кӀватӀна, гьада ктаб туькӀуьрнавайтӀа гьа береда. Цугъена сура Вакъиф муаллимди, чна Римади сура, вуна, ктаб адан Касиб Абдуллагьан рус чӀалални, азербайжан чӀалални шиирар мад таржума хъувуна, цӀийи шикилар кьуна, хуьрера хъвена, хтулар чӀавузна. Рима ханум, дишегьли шаирар чаз са хейлин авазва. Чи дишегьли шаирар итим шаирлан викӀегь я. Ахпа низда чаз и лезгийриз, и дишегьлийриз виридаз лерилияр чизвайбур хьанва хуьрера. Сад авазва и шиирар кхьизвайбур. Садни авазва лерилияр лугьузвайбур халкьдин. Гила и куьне гьикӀ фикирзава, и шиирдин къуват пара яни хьи лерилидин? Чидиш къведани. Ам лугьузвайдалай асул я. Шиир кхьизвайдалай асул я. Рима ханум, чаз Медет хъсан чизвай тир, куьн са хуьре тир, куьн са мектебда кӀелнавайди я, са девирда кӀелнавачтӀани, гьикӀ ятӀани, чирвилер, Медет авай куьне пара шиир чирнавайди я, Медет авай парабур чирнавайди я, Медет хъсан шаир тир, рикӀивай хъсан шаир тир, адаз чан аламаз чи халкьдивай къимет гуз хьанач, чан аламаз чи шаирриз парабуруз къимет гуз хьанач чавай, парабуруз къимет гуз хьанач, са кьвед-пуд шаир авайди чан аламаз чавай къимет гуз хьана. Ну, гьакӀ ятӀани, Медет къе чи арада амачиз 5 йис я. 5 йис алатайдалай кьулухъ чаз и чизвай Медет гила гьикӀ аквазва? Медет гьикӀ аквазва? Медет женгчи шаир я. Медет руьгь авай шаир я. Медет Эрзиманов, Касиб Абдуллагь, чи хуьруьнви шаир Касиб Абдуллагьан, ахпа Забит Ризванова, женгчи рехъ давамарнавай шаир я. Заз чиз адаз, адан туькӀуьрнавайбуруз тамдаказ къимет гьеле ганвач. Гьелбетда, ганвач. Гьелбетда, са тӀимил кьван Ризван муаллимди кхьена, са тӀимил кьван ам авазва, тахьайтӀа адан шиирар, гьеле адан шиирар там чав агакьнавач, ада кхьей шиир, пара шиир гьеле кӀвале амазма, сандухра амазма, гьеле винелни акъатнач пара шиир. Адан акъатнавайди гьа са ктаб я, садни альманахра са вад-цӀуд шиир акъатнавайди. Амма абур гьеле чап тахьана амазма. Медетан поэзия ватандиз, хайи чилиз, хайи чӀалаз, хайи чилин иервилериз гьазурнавай поэзия, кьакьан поэзия. Адан гьахъсузвилериз муьтӀуьгъ тежер руьгь чи халкь кьве патахъ пай хьуник галаз са чӀавузни рази хьанвай туш. Вичин цӀай галай цӀараралди даим женг чӀугунвайди я. Месела, «Кутуртӏани зунжурда вун, эхай курла танурда вун, шуьрдай чӀавуз Самурди вун, шехьа зи рикӀ, шехьа зи рикӀ» лагьанва Медет Эрзиманова вичин шиирра. Чи халкь, чи чӀал амай кьван Медетан поэзиядизни чи лезги литературада вичин асул кьетӀен чка авазва, амукьда. Мад вуч лугьун, Медет Эрзиманов чӀехи шаир я, ам гьеле идалай кьулухъ ам хъийида чна, чир хъижеда чи халкьдиз. Месела, чун кӀвализ Медет атай, месела, гьикӀ хьайитӀа, Рима, бахаш. Ам ахъай кван сифте Медетаз чун кӀур бене, чун кӀвализ атай бене. Вагиф муаллимди. Сад къуз ам къагъана кӀвализ, Медет галаз хтана, Медет муаллим. Сура адан зал зу шиирар кӀелиз гана. Сура ахпа Вагиф муаллимдиз лагьана хьи, на Римадин китаб акъудал лагьана. Куь китаб гьеле акъатнавачир, гьа, ва, акъатнавачир, ва. Агьа. Ахпа гьахьана, китабни акъудна Вагиф муаллимди. Чухена ама Марвардин. Са кьвед-пуд Марвардин межлисриз атанвай ама. Са Худата хьи межлисда атана хьана, ма Бакудиз атанвай межлисдиз ама. И Марвардин межлисда хьанвай. Зун рикӀелай Медетан Вакъиф муаллимдин 60 йисаз авур а ихтилат шиир кӀвале физвач за. ГьакӀ са шиир лагьана ада сегьнеда. Зал, тӀветӀ фейитӀа залда ван къведай, тӀветӀрен ван. ГьакӀ сакӀ тӀварнава, зал сустарнава, адаз и вичиз махсус и шиир кӀелдайди авай. Пафосдив хъсан шиир кӀелдайди. Са кӀелдай. Сакит кас, секин ван кӀелдай. Зун месема, вил ракӀара, ван дада къе зангини, аламатӀа зун рикӀера, зи рикӀ гала дингини. Гатазва зи хиялри физ вахт стхадин такӀара, къведатӀа къе сад зи кӀвализ, ахъайиз и ракӀара. Хва гъуьрбетда агакьдатӀа вичиз яб гудайвал, рушалай зи алакьдатӀа сиве хупӀ яд цудайвал, затӀни амач цла гиле, и кӀвал рикӀиз хушардай. Касни авач витӀей кӀвале, са герен рикӀ бушардай. Экверни кваз тӀимил хьанва, вацӀара яд амачтӀа, белки экв зун хъийиз кӀанваз гуникай дад амачтӀа. КьатӀузва за, зи гьални къе накьандилай яваш я, кьадай хьиз зи чӀални къе тангайди хьиз гармаш я. ТӀакь-тӀакь, тӀакь-тӀакь къвезва ванер, гатазвайди рак ятӀа, зенгинин ван юзаз ченезур зазва зун, гьакӀ ятӀа. Гъил вегьезва, агь, зи гъил кӀакатайди сят я, тӀакь-тӀакь ийиз физвай вилик зенгайди ибаят я. Амазма зун, кватнамаз гъил, атунвай я зи гьал хараб, мад ракӀар акурна ви гатадатӀа, рак яраб. Сагърай. Камеран алим, элебилки и къар, и рагьметдиз фейи Бегьлул стхадини, гьада кунарани, и Медет муаллимдин кунари, ада и са рикӀин халкьдин и проблемайрин тӀал, цӀай сад хьиз авай, гьа гьабурун гьа шиирар кӀелдамаз, гьадан шииран, и Медет муаллимдин шиирин эмоция пара ава, гьа ада шииран рикӀин тӀал пара авай. Гьабур сад кьван уьмуьрни сюрмишна, гьа сад кьван уьмуьр. Уьмуьр гьална. Сад кьван уьмуьрни гьална абурун. Са девирда шаирарни тир, абурун шаирарни тир, гьадазни Аллагь рагьмет. Параллелар пара ава абурун гъижда, гьам поэзияда, гьам чпин уьмуьрда, авазва, авазва. Аллагьди рагьметрай кьведазни. Куь чан сагъ хьурай, Камеран муаллим. Тилат и шаирдиз къиметар гузва, къимет гузва чун и жуьре. Къвез им чуь ам я, китаб акъудунни, заз чизва хьи, Медет муаллимдин китабни чуь куьмеквилелди, чуь гуьжуьналди акъатай китаб я им. Чна квез гьам жи хуьруьн тӀварцӀелайни, лезги халкьдин тӀварцӀелайни, шиир кӀандин, поэзия кӀандин инсанрин тӀварцӀелайни чна квез баркат ийизва, куь чан сагъ хьурай. Къенин югъни организоватьнавай, тешкилнавай туьн я, туьн чӀехивили я им. Мадни чна квез, хуьруьн вирида тӀварцӀелай чна квез баркат ийизва, куь чан сагъ хьурай, ихьтин агалкьунар, шад квез. Чан сагърай, Уьжманан. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, за квевай мад сеферда тӀалабзава, эгер квез чи гунугрикай хуш атанатӀа, куьне чаз лайк дуьгмедал илиса, эгер хуш атаначтӀа, дизлайкдал илиса. Жи гунугар жезмаз кьван пая социал сетра, Фейсбукда, Инстаграмда, маса чкайра, жи гунуг гьикьван пай пара хьайитӀа, гьакьван жи чӀал вилик фида, гьакьван чун виридаз чир жеда. Гилани заз къенин гунуг идалди акьалтӀариз кӀанзава, чун квехъ галаз гьар сеферда хьиз, къенин юкъузни шад хабаррин, хуш крарин суракьдал чара жезва. Куьн сагъ, чун саламат. Сагърай.